Ndhu kawuono ndhu ma reg ba, tho ma reg ma an da nyang de kwe nya nyathinwa i somo nyang unyoka de ma ber, nyathinwa utho. Kayo, kayo, kayo. Gira wuyo. Nyathin mo mi pacu no tho pang pang ma nedi. Nyathin ne an anyang kwe do, kayo, idong da acel lo, ceng do junego cindi athum kiri kiri, dong acel, wek gira do wuyo dhano wada. Tombeni yani kisa. Ci e Mungu ire le ma. Yi Okele, wak ang'o ku dwen marac kumeni? Ang'o mutimre? Ya uye kari neno lem mutima. Yer, lem ang'o mutimre ke? Lem ma duni yot yot para do, nyathin para do, kiri kiri ya. Nyathin timre nedi? Nyathin utho. Yesu Kristo, nyathini mudong acel e ukutho. Ya, ipo i kum ng'ati juyero ni ibineno jo. Ipo i kume de. Apoi i kume do yani ya, ka ye ng'ama yero ena nyinge ng'a ica. Ebino ngo Ugen Sende. Ene ng'ama yero ni ibineno. Kayo, ya Ugen Sende kuno ne nyathin para en ba. Ngo, wak no de konyo ngo, wek pare muco daro cio. Anyanya pa loko do kuno Ugen Sende ne ba. Kayo, an lema lema dubo ne mbe i pacu eni do, nyamira ya. Ngo, in wek wak wiro pare, wek wak wiro. Ere mira riero. Kapi nyathin ma acel rasi Yesu, Ugen Sende. Kiri, kiri, kiri. Waka sia sia. Mi do nego cindi ato tumbi pacu eni. Nyathini mudong acel cunyi mere to mito nego ndi. Nyathi muswe mudongo, nyathi wala kino kono. Ko ba kodi ko ira mo ka celo. Nyathin musomo pacu eni de eno, yani wane tho do. Ngo, Okele, wek wak de, wek wak. Umira keni. Wek wak kwiro de, wek. Ka waneno. Odi. Karibu. Wak ang'o i pacu eni kumeni? Wak ang'o ma kani? Ineno lembe pe nyiewo kudi wi kolo no. Ene bino nyero to dhano. Wabitego maya. Jube judwoko wagi kor Rwoth Mungu, tingo nya yadoka. Lem tho moko timre ci maka cak ni rodo nduru moko swa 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 kumeni. To winj can ma nyathin para kilo gi ng'at ma kwondo ju faya. Bo, umira mo Okele, kudi kudi ke iwak akeca. Eni tingo wabini wake, ati, ya do jucokri ajoka, jucokri ke gico ba. Mito ni jucokri gico, ngo kudi waki. Nangi dong acel do Ugen Thende ya, ka dong aci jikani, junego cindi athum pe do pacu eni do, pirang'o jumara ko. Ngo, wek wak, umira, ngo, wek wak. Dong wak no, waketh i kor Rwoth Mungu kende. Ineno? Ka waketho nyobo weku, giwa ku mac iraca. Wun ka wudoko be weco be wegi politik neneri, maka wun de winy jolem atira do, en jubino lem tho, jubino ngo lem anya cak weco ku lem politik, politik no. Politik uweco ngo, lem politik ci umbe keni. Wer ndo winy wa kilo e giwa. Wan po wan de wabewak de, Okele awaga, kendo un leme mutimre. Awiya mwane ndhu mira dege ni, athin mwane mira dege tho ndhu, eni akaya Mungu na. Mo gena gena ba, mo gena gena. Dhano izore jugeno, ng'ama jugeno ngo? Mako ci jugeno. An pi nyathine para biwotho bor adit ba, pi nyathin ma e mu acel, ma e mudong kasoma. Ngo, an ayero kumae nya ya. Awotho no wacopo wotho wakudu zo karacelo pi lembe. Jajok de mbe i kindwa, meka wawotho wang'eyo nya ang'o mutimo nyathine. Jajok utie, jajok mbe ma kan? Jajok utie i kindwa keni. Okele, iyero jajok utie i kindwa keni? Jajok utie, kum an nindo ca Ugen in iwok ing'ola nyathi telo tol moko bedo i kindwa wakude, iwok iyero nya abineno, abineno, e dong nyungo aneno nyungo eni. Minwa, ibineno ang'o? I tho pa nyathini wakuwotho. An anyang kumae ya, paro mune zoo de tie nya ya, ayero nya wabineno ci, awi ne nenda ci, in ema itie jajok. Peri in. Kadi iyero nya wabineno no ci. Ayero iwu nya nen luko kuno nwang bang'a ba. An iwore nya dogre ma dogre. Okay. Moko ne yero nya dogre. Nego in. Nego in. Lembe neke waki wiya. Lemeni wa, lemeni bi jik mo keni. Para, wabiwotho ndo, wabiwotho, wabiwotho ndo wanwang'o nda, in Ugen Thende, Ugen Thende kinyola wiya para deng no. Peti dwoko. Lem ma racu mbe, lem ma racu mbe ba, an ayero kumae. Ka jajok mibiluko nwang're nya an ngo ba, ung'ey munya wuwa wadi theno ni kendo cho. An ne luko ibang'a ne luko ba, an ne bang'a ber do, an ne bang'a ne luko, an de abelo mazoba. Bino nyero piri dhoga nyera. Nyero eni, an abino kanya, abino wegi, endi abino ng'iero dhogi oko. Kikene mi kwong'o, udhako ng'ati, re in mara iyero ng'ati kud waki, ki dhogi ariyo ni ebineno. Ire minego. Jal, ayero nya abineno je i cwiny maleng, jal. Ebineno ne i cwiny maleng. Timo cwiny marac. Cwiny marac. Cwinyi rac. Mula marac umbe, an abedo ku uyero cwinya rac, an abedo. Mula moko mbe. Umira, ineno tic Afole mutimo no ber dit. Ineno, wumak dhoge. Wumak dhoge mandha ba. Wadaro tong gweno para deki dhoge vwa ng'at acel ka nango. Na ebino kuma kilele mo kae. Nang'e voyo wa. Wun kiri kiri ya, kinene nya teng nyathi telo tol mako wok i kindwa, Ugen Thende yero. Ibineno, nyathin para tho ndhu. Keno umen tin kendo dong do acel do kiri kiri jo faya. Jani dhano mucoko tho i kar timeno, sa copo nego en anwang'o. Kino wakudi cimo ai kata ale ca de en ma yero nya ibineno. De to nyathin maleng'o duku tho. Do en dino mo te pare ere mendoki. Kara wan wakiwotho kum lembe bu. Nyathin meni lem pare wakimwonyo ngo iwa. Bo umira, ake fura ke si jamu, jam tic moko kuma india dwogo ya. Bo ino de lem munyothre mbe. Mister Bangi, ai, tho yo bo kle kwe woda, lembe senda radit. Ai, ai, ai. Jumaka jajok. Ende ma inena ende, ke gine ke mura pii moko maliet. Aka jom, aka ng'ey cwiny pare cika ke uthum nyanok. Ng'ey cwiny pare ba cika ke uthum. Ng'ama iki jong ni? Okele gi nya ya, gikuru yeny kobo gi nya atie jajok. Ya dhoga beyero nya ya, ya ibineno, ibineno ci. Ya Okele nene da ndha wiya para de kutho ci, eca ya atie jajok. Baba, in de, in de bed iweci swa ra. Jal, an acopo weco rac, kuna acopo weco ber. De ng'ey nya ica na an da weco ka dhiri para. Bed igwok dhogi re ba. Abed agwok dhoga, rieko peri mumbe ale. In de acien kud i wang'a, cek eni dong benyayo keri cwinya. Aka da gule ma kumeni radit. Fodi kur do, kur acinegra ku Okele gi eca, ba fodi an akuro. Okele kujurar ni kazo. An ayero para nya ya, cika waketho wang'wa i kor ng'ac, kor Rwoth Mungu. Lembe ma jucopo yero kuno nya jajok, kuno ang'ono, an ire cinga ti tar. Rwoth Mungu de jubeketho lembe kpe dhu kore de, walem wadwogo ngo, wan wakewoth ya ajoga de ber. Ugen, niwacu lem peri no, eni mito rucowa lem ma ruca, wan re pare wakewotho wi lembe bu. Jiri ka wuthi leme no toba, ka nguca ne leme bici dire. Amen, in iyeny kubo gi kiyera ngo. In itie onyo kaka in, imbe kadi ku lebe lebe pa nyathin de. Ber, abe ku lebe, iwinjo no, abe ku lebe. Ngo, an ayero kumae nya ya. Wun uyero nya dhoga rac. Dong uyeny kubo calo kulu kucok ngo nye. En de beci mond i lema ku pare ngo. E kawono ebino cako ninywaro onyo pare kuna ang'o gi. Ugen Sende yero nya atie onyo ber. In kud iweco. Do, an aweco ngo do. In kud iweco. Ini Joseph Rema. Kan inena anena. Kene wodi goja. An ne kana woda bede be. Wodi se bedo be. Ngo, wun uyero kumae nya ya. An aneno nya ni. An ngo uyeny kubo kuri ma ng'eyo cwiny kuda. Lembe aneno nya ka mi dhaw de wacopo dhawo wakudi no ni musu. Sa ma dhano bepoi inwang'o ne nya wanegra negra zo. Wun weka na jali ndora. Yen to ba weki. Dong watimo kumae. Uyero kumae nya ya, lem eno copo jik ungo keno. Umero juwoth i lum. An acwako do, an acwako, ka juyero juwoth i lum, jucopo wotho. Lem moko mbe do, ka binwang're in ci do. Ngure, wun de upara apara ba. Ngo, wun de upara apara wiya nya ya an re ma anego nek ba. Uketa nyolo cindi ya thum pet ni, ni tho. In Okele de, moko de peri marac nyo, in e nyo igamu deni pa ng'ati ni. Nyo gima jube rogi wedi deni pa ng'ati ni m'igamu. Gamu deni pa ng'a, deni pa ng'a ma agamu? Deni ma pudi baba weko ng'om de swa, endi umira copo gamu deni. E wun ba, itwa kwe ng'ati pong'a pong'a, eni biaro mo gam ko deni. Yer de in. Jal, in ayero kumae nya in ba de udok jodi nyeko. Moko manya de ki bia di beng'i. Adegi maneri. Adegi moko bia di na di bengi. Wadagre ngo. Eno sero di sizo me ciro ko bange. Ciro bange. An ayero kumanya. An ayiyo ka wacidhi od ajoga kun wacidhi lum wacidhi. En kere wang'eyo nya lum camu sende, camu cam cing' joba. E camu le sende mamwa. E camu ngo peri. E camu de ngo peri. Ber. An adagu ngo. Lem ma racu mbe, uyero lum ni wabicidh awene. Lumin. Lum wa mondo urwo, umira. Bin peri urwo eni. Urwo eni. An kan aneno nya urwo tho ci bedo rac ba. Urwo ngo take duke mshore, urwo no ngo. Okele, pire me ngo, podi lembe ma kono timre. Podi ni karac ke juweko nyathi ng'ati moko ario ke ukadh, ci bedo ber ba. Bo ya ba. Watim lembe no be kuma, in ibin ceng' soko. Ceng' soko. Bin ceng' soko. An adagu para ngudo. Eyo. Soko bin watimo tu kum lemoni. Umira, calo jumoko nindo no do, an akeci i tung' para ci iprepara jaya. Bo ci di tung'. Eyo, sipre no de ndu tie yany ko bo eni go. Yany ko bo makare. Ngo, winya nyware no. Wode ke bedo be cou. Wode bedo be cou. Ngo, an adagu ngo ya. En de nang'o de cake ka jubed kite ko ma in jumito wec ma cou ya. Dong wec no dwoke doko ni gima rac. Kawono ni ibino piri wec, e yo yany ko bo onyo yo e sipre ang'o. Ngo, lem ma racu mbe, an dong podi akecidho. Tin aparo nya nindo daro ni romo ba? Wayubra eni pi ni cidho. Wacidho. Jero kenya ya, jero dwar ma nene poko pi pare gire ba. Ng'ati ma ing'eyo cwinyi rac ni, lar igony cwinyi ma podi ba, lembe wacidho kwe. Budo ko. In re m'ilar igony cwinyi ba, lembe no bi nwang'ire in. An jamu ka mwan para, lem ma cobo wi jo mbe, wan wacidhu. Ngo ba re. Ngo, eya. Ra wak para nyathi tho kuno nwang're ba. Ung'olo nindo ma tin e tie nindo ma rac ba. Ing'eyo nya tin tie nindo mi lega. Ci dong mito yero nya dong nindo ma tin e podho. Umira, nindo ma tin e podhi. Iwinjo lem, ere lem ang'o ma ketho juwinjo i cou? Ugen Sende, en calo ebedo umira no tak ng'olu, nda weke lundi bila aisha. Dong mito wawinje calo ve en de eyero no, an de awinje, dhako ni. Re cie ma ang'eyo ma luko yero nya an abecidho ngo ba. Kuno luku bino cak ng'ong'o weng'u i wang'a nya an atie jajok ba. Ngo, ibecidho ba. Kan itimo ngo lembe, ci ibicidho. Walo. Ukele, an atimo ngo lembe, ci de re abicidho ngo kanye dok i Samu. Lembe ci do ba. Uketha aweko program para ma nang'o abecidh ko majo sende para. Umira. Walo ku nindo pa bila eno an afura ci lega. Ngo de ba. Dong kele do kafa dieno. Wun en de wun kuno, an acidho para, ina. Bo ya. En be dong ceng' yenga. Kono yenga ario dong wakeke ting'e. Muja mbe ke porom. An akesi. Ngo, cidhi ma ang'u lega mu mazu bunguli eno. Yo. Okay. An anwang'u nya ki koya akoya, wakicuku ni ga ni ario. An tho nek ca tho, waki wiya tho ma nano ba. Neka ya tho ci bedo tho umeru ca ba. An re ngo. Ugen Sende, fodi icako piri lembe ne kendo ya. Ineno ba? In ma rom ma i kara lembe ne acako kore i tere kum ceng' nyathi tero thol ubedo i kindwa kudi, wi ngor ma awiya para nyono i dhu lum ca re, in ma romre m'idwogo iyero kumanya, jubineno nyathin ma iya di kadho kodo mbok inego, eka meni tini de nyathi tero thol ubedo i kindwa kudi, dyel para camo ngor peri de doko lembe, de iyero kumanya. Wabineno de nyathin para wa somo ci dwogo Tanda, eca neno ngo lembe ne dhode ni eca dong. Umira ma Okele, awinjo wec peri ma iramo i wiya no. In umira ngo ba, kan in umira ngo, kan in umira nang'o, inego ngo cindi iya kumae. Bo dong an de adagu ngo ayiyo nya anego cindi iya. En kere abekwayi akwaya ku kisa ma dit nya ka copere, iwek ira lembe, an atie jaranek ungo. Are ayero nya nyo ma konyo ngo para par ku wec ma iwotho ka ibeweco, ere ma nyo iwotho ka ibewinjo nya an atie jajoki. Pare wan wakecidh bila bu. Okele, an akwenye na franga mi cinyutho bila kuna elfu dak adek no. Franga no cika tim kuna projet ma ng'ai no, anko nyarwe gi moko igam cika. Ugen Sende. Eyo. Peko pa sende tie rom rom ngo ku kwo pa awiya para m'utho ca. No nyamego peri ni ma re tho, weki tho de de lem ma kumeno. Dok pira, calo ve nindo lokre, ceng' ma nindo romo ci ibino wacidhu. Re ing'eyo nya kana ci ungore ka m'ucobo twi ayembe. Lembe ma mako jo ma nang'o. Lem ma ko bedu. Are dong ka uwok unwang're i bila, nyathi in re ma ka wadwogo iyero de dong. Kudi gini kuma ba. Akalu ko bon unwang're nya tie an ungo ba, okla wazo bon kudi kori ba. Ai, rieko dok peri nom. Lem ma racu mbe, an de fodi abedok. Eyo. Dok peri. He, Irene, eno uwok i somo ne eno. Nyara, lembe betimo wa i tugo ngo. Eno, Mister Bangi? Iwoyo kuma nasi no de. Eyo. An aparo ko kumae, nang'o ka ci copre, kite ma aneno nya lembe sendo ko wa kenie. Eni Okele, giting'a nya maku wacidhi bila ba, nya cou fudi mondo ngo i ot ajoga, jero joga ko walo ku i dhugola. Papa, ine moko jera cile do bebedo rac, kit na muka ngi coku i ot ajoga de tiyo lepo doge. Nyero. Allez, jwig wec de tam ka keno. Nyero, in de dong vombi daru twi ma inwang' kudo bang'a, ka in de icako ni cozo ira wec. Ani eni neno le macini ca yero. Ling' cen, ineno lem ma ceng' ca ne ayero eno. Kine ku dhogi mu cozi ira wiya in de. Adagu lem ma kumeno ra dit. Eno ndhu tie lem ma, in ma in de gie ku wiye ma ngbe ya ve wi kwaro mire. Bo watimo kumai ba. Dong an fodi akelara nya piyo piyo. Akecidho yor i bang' Beti. Ma nyaworo ebedo goyo lang pare mi nguli no, mito dong akecabil nguli moko. Ajwik lembe nguli ma nguli uketho kaka yo benywara kaka an de kite mbe. Eno nguli. Re uketi coro ko wuju ko tiba ma ko. Allez, allez, dong ai kawono ni, mu saa ma adwogo podi anwang'i iweco, podi anwang'i iweco aweca de, adong'wenyo i tibu. Karibu, nyamira. Ara koya. Amera, awinjo ndila m'utimi ndhu le kumeni. Ayo, nyamira. Kayo lembe tie ma ndano. Lembe ni nyanywa ki ya ra dit. Umira ya, iwa nang'o ke umira ya. Umira. Umira, tin lembang'o kendo? Kayo Grâce. Nduru wena kip di orbe. Umira Gas. Ni tundo. Karibu. Ino ni nyawa ki umira ni mo bwe bara de ng'buku. Grâce. Amera, dong kejwik cwinyi, ero bedo lem ma timre pare ni ng'ade. Kayo Grâce, nyathin ca ineno ngo ba, iwinjo ceng' ma tie para kilo wi ng'at ma kwo wi abuca, kadi ni iwinjo, Grâce. Umira, in de dwondi ka ci ketho dhano bicako cokri kendo nya dhano tho e, umira, kejwik wak. Ni wan de wawak, Uganda kore bi wa. Kejwik wak yani. Umira, kejwik wak, pare wakur nindo ma juwak ko ca kende ci. Winjo lembe ceke. An acidho para na iwan. He, nindo tuc ni romo. Tin dong waikra pi cidho ba. Ugen Sende, wacidh acidha. Eyo, nyinga dong ulokre kuca julwong'o Pierre Claver. Ng'ubar ka nyinge be ng'adi bara tuya ne romo. Kuna pere ka ngone. Kuna pere ka ngo de, para wacidh acidha. Tin an abeyero yo ka ma leng'. In e Okele, wuiko franga wacidho kuri bang' ajoga ma ng'ai no. Franga tie franga. Bang' ajoga ca, wacidho bang' ajoga ma tie Sami. Ngo, umira, wacidhi bang' An aneno ya, an aneno Sami ca tie ajoga mi tugo ngo. Ngo, Uce wacidhi Mafua. Uce mba, wacidhi ba Uce, Uce ngo. Mafua ca cike bol go bila. Umira ya, wacidhi ba Uce Mafua edo. Umira, ing'eyo ber nya bila, julam ngo, jubilam ngo. Kesa re ma cou bigo bila, ju ma woko ke bigo bare bila, nya ng'adi mae. Umba. Wacidhi ba Uche. Sami ca romo ca, Mungu lar para. Bo. Be. Jamo. Eh, ajoga Okele. Eh, wacidhi ba. An aneno kuma Okele. Eh, ka ikwero Sami, okelo marac pe. Dong' cale ifoyo Uche no. Waka wacidhi, wacidhi. Bang' ngai? Bang' Uche. Eh, sa ma woko wacidhi ba Uche, jero juwodho ngo ilunga karacel ba. Wawuotho ni musuka wara mufudu thuma thuma dene moko nwang' kudu solution. Lema komba Ugen Sende. Eh, uyeny ko bo ike calo ng'ano both. Ang'o ngo in de copo cidhi kino ba. An acidho ngo, akuru i paco. Ah, kurwa i paco. An re, acidho ngo. Calo ju ma both ma ne utundo ni mako wa jok de ba. Nang'u re kud idong', de gin e mbe, in ena kud idong'. Ene be na, an adong', an adong'. Cidhi. In iwinjo jibu. Ing'eyo moko joga juon iwinjo kuja, in ci ibe pielo zo i kumi kud i paco. Ah, ah, mito wacidhu. Ngo de na mo mba cungo dhugola, cidhu. Ah, ah, le bicungo dhugola beba. Dhano zo bicungo. Ndani. Ugen Sende. Eyo. An dong' ka wec ku nyamira. Nyinga de Pierre Claver ya. Oh, Pierre Claver. Ewu kabe weco. Eh, Grace. An atundo i beng'i yeni. Najolore. Iwinjo wony ma unyai bang'a paco ca, ica tie Ugen Sende gi wabe bino cidho ko gi bila. Awinjo le muro le doko dere maler sana, do mi ci bila gino dere. Eh. Nyamira, in de ke ineno de Père Richard tindi athum pe do kaka do yani ya. Ke shida ndai bila no kodo go kunyut le matira nyanga musuka be nego de. Kodo ka binyutho nya acuga be natieko mire se munya dwaro ka tong'o wa kore do. Lema kombe. Kanu nge wa da wi apiri ca zo e be wa da gugu. Alimbere ki cikan. Alimbere ne ci twamo pingo. Oh. Eyo. Lema kombe bang'a ica de wud bineno ba. Awoto cidho. Kuma ng'ongo nya wudu sa adi? Okele, endo wa ywa yang. E wa ywa ai. Eh, in itimi rac be ng'ato wa yu mbaya ba. Ba wacidha cidha, Ugen Sende. Eh, vitu watundu ba. Watundu. Eh, original Uche. En e ot pare, ning'e ot pa Fabino. Eh, eh, ino. Eh, original Uche, Uche. Uche ni. E pe ba. Pe. Ah, Uche ndi pe i paco ka. Ii, ma in de iwinjo Uche ndi pe i paco. Ai, ene kitu watimo ne nedi? Ko wa ke lwong' ng'ano Ugen Sende, in Ugen Sende. Eh, Uche. Omira. Uche, Uche. Omira. Wawe kule. E mbe, e mbe. Wacidhi ba Ngai Ngai. Ya. Wan wa ai keni, kud wacidhi biele kwe ba Ngai Ngai. Wega, omira. Lembe no tero bor manano. Eyo. Wan wadong' warobo ku keni wacidhi ba Sami. Sami ngo, Jamo. Yi, wacidhi ba ngai? Yi ma nyinga yi ka so. Dhano zo ke uling'. Kawuono dong' abecik miyo order an. Eh, ma neno zo bedo miyo order wun, nya lembe yawu tie thek acel. Lembe tie kumae. Wabecidho kawuono atira i bang' Sami. Jal, in de wawinjo lembe doko wang' adi? Wang' adek ma zo. Ceng' ya maka marac. Ah, ime gire jambe ke kuma ke cidhu. Wabiele, wabiele. Aha, uyenyo bo be biele, mito wacidhi kinu ngu solution. Eh, uyenyo bo kanu be biele oke. Gidwogi paco. Ngo pare wacidho ku. Mbe, dunia i keni wondo kinyiwa ko, dunia i keni ci bang' Sami. Ai, wotho ku tiendi. Omira, dong' ke wotho ku tiendi do di fire. Lembe titi. Wacidho. Watundu ba. Eh, watundu. Ni, ai, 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 watundu ba. Ah, uketa ngo, man te ya jony marac. Ada nyo jeng ng'alor shi. Kelor do. E tie, e tie, eni. An adong' woko. Idong' woko mane, wamondo so yo. Mondo wan zo. Mito kwa Afrika ma woni ya ca. Eyo, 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 eyo. Wadwar, wadwar, wadwar. Okele, wacidho. Ah, Ugen de watie ene. Jami wacidho. Eh, eh, wazi wazi. Jambe dong' ne jan nedi? Bina kira dong' yo, adong' woko. Eh, jadit Sami, wan wabino mo i beng'i. Yiti lembe mako besendo wa. Donke yiti le mako besendo wa maka ile miki gonyo. Neno, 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 neno. Mute per nye kinga. Yer pir nyathin ma kende. Wadem tudi wa matira. Ye dwa lembe mwa. Wabibi, lembe ti pa shimwe na ndaba. Lembe tie pacu para jadit. Di camo cindi Okele, judaro zo. Marsha tu kidale kile. Neno de na un sente ya marsha no. Neno si. Ya, un kese di tu. Ot, marsha kesha. Ah, mi on ma ini di, ba wan wan aryo. Yer cuu ba, yer. Okay, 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 okay. Okele njongo nyamira mir Uganda iba. Ke weke ke yer ba. Kashi tundo. Le moko ma jatic wan. Ah, wan wawinjo judongo. Ning ni ot. Ah, Okele yar emo rac ke wodho woko. Ng'a ma nyinge, ng'a ma nyinge Janvier ke in. Janvier ni ma iye be remo e. Ye, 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 ye. Janvier, Janvier. Aneno nyimu beningo kae, eyo, aneno wuto mu wuto kele. Wadok wuto na. Aneno nya etush nchima, etu yamba ya leo ringi kusha. Judongo muno be wuno ba. Judongo be wuno. Okay, Janvier ling ba, ko ling ba. Roj mas ke do. Ngo, roj mas ke do ke ba. Biro kubi banga ajoga, shema ajoga nyinge Shendi. Lembe winj, lembe wondo yani. Lembe wondo. Ai, ndi waneno lembe ke zo, lembe waneno ja dhok, ng'at acel ma julwong'o Ugen Sent, ma ukelo lembe kume. To dhanu mapol yero nyang'o, en re ma tie jajok. An atie jajok ngo. An atie jajok ngo, mere ma Janvier no tie jajok. Ah. Iwinjo kar wala sente yani. An ma jok. Iri mi jok. Ko Janvier gwokri ba, aci ng'enyo wi ka woni. Waneno nya judongo tu, ni ciko wic mu kakeno. Nya lembe ma kecere nang'o pi pacu mu. En ke lembe ndhu nwang're kakeno. Iba Janvier. Iba Janvier. Wadok, Okele mi sende pare wadok. Ngo, mi sende. Ngo pare. Mi sende. Janvier, mi sende no. Janvier. Mi sende wadok. Tun gen sende benego, eneg yani. Wade iba. Sende pa judongo keth kakeno. Sende adi eno? Keth kakeno, aneno. Ngo nang'o de. Ng'eyo ma kakeno. Ngo ma ok gina wang'o bedo 50 na iketho ebed kacel. Jatic, 7000 mako ni dong dong na kela kela. Okele. In wakudi wabedo dit. Man ke ang'eyi de ni itie ng'atu ma tira. An afoyo lembe ceke ma utimo ira judongo. Ka tin ang'oth nya the tho ai ot. Lembe tima dit ba, lembe tima dit. Okele unwang'a pacu. Unwang'a pacu ngo ba. Wawotho kuno ba. Apieli ng'eya. Inwang'a yo, wan wabedok. Wan wabedok. An adok. Okele. Tin ufo mako jajok mu eno. Ugen. Eyo. Kombe. Eyo. An le moko mbe. Janvier, le moko tie, Janvier. Janvier. In ke nyuto ne nyathin awia para pirang'o? Yer cuu ba. Omera, in inena ve an ma nego awia. Iketho adubi para, yer cuu. Lembe tie kuma. Ugen sende zitu cola cola ca cola. Aneno Janvier bino balre yo, waciu ba, uce gi waciu ba. Manga ngai gi kara Janvier. Jara ne. Zalanda ajoga ma cuu ba mira. Ajoga ma jukara mani mito kara ma. Ma tin uketho jubin mi sembre ba. Le tie ng'are tie Janvier. Janvier re moko cidh dara dara yo. Aweki ri ngo ba, ni weko iri, iting'o ira diel acel ma zo maka kudo jok. Muyeny ngo ba. In ku civre peri no. Ting' peri de ang'o, ting' ira peri sende icula konya yo. Kud inywara ndhu kendo ba. Ka in imiyero onyo onyo ya ke. In iculo dhiang. A dong koni in, Okele, re ma ka odo ibiro culo ira, imaka jajok. Sadi mi yo. Umeru ma culo dhiang, ibeculo dhiang culo zo. Ngo, le marac umbe dong, ineno Okele, lembe ma kumeno betimre. En ke udwogo yik lembe kindu kud umeru. An ambe kudu ko lembe, diel ma ayero ni tin para bedo sembe ko lembe. Para afoyo tin ma nya the tho nwang're. Ngo, an de le ma afoyo zo de ni eno. The tho nwang're de ba. Irene. Anuti, papa. Wa ai bila. Wadwogo de eni. Aneno ka idwogo kud anyong'a ni. Adwogo kud anyong'a de ngo, jutho maka jajok keni, wun de dhogu kwe kwe, ku ma nya ya dhoga rac ngo. Ah, to kico giketho nedi wac ni jajok do papa ya. An abedo ayero lema kakare. Tin fo nwang're kar ang'o? The tho ni i ot pagi gi ba. An unwang're ambe ko lema. So gibiki mana ni jajok. Janvier ema nwang're tie jajok. Utie ku kungu yen. Janvier tie ku kungu yen romo abiro, zo yen egamu yor Uganda kuno, yor Kigorobya kuno, yor kani kuno. A eno do. A eno in ceng' mesa mange. Ceng' ibedo wobo dhogi nya ya. Dho uru dho uru ma eno tin nwang're ng'atu ang'o eno? Papa ile ni aishi bide shwe kidogo no kara kuibo jume kinye Le marac umbe, ngo, le marac umbe, le marac umbe. Karibu omera. Dwogore. Adwogo. E zo lemeno kuwa dang'o kuno e. Grace, kara ineno lembe, kara man the tho be ai ot mwa eni. Ot inedi? Janvier ba, Janvier pa Molo e, Janvier pa Molo kiri kiri. Janvier ma fwoye. Ma fwoye ndhu do. Aja ng'eye, Molo bo ng'eye. Sikana kubed iri mi tim lembe ni je bino, sikana Janvier ngo. Janvier daro cindi ya pet, eni ke unde ringo de. Eringo ka ai kem nak sem se ki dwogo kude banga. Elare thumbre mana fodi wan geng'i, ci elare ringo ber ng'wec. Jam piny pare ce ai kono. Bo jam piny pare. Piny mica ai kuno kuno kani de. Macen bo ing'eyo piny ma ve yen gino jugame pare ve ng'atu moko cide ba. Kendo piny ma abewinjo con ne gibe giyero ya jugam kono ko dakika 5 gi kono 1000 gi. Tie wunego omira lemi talia, le din manda mi le mi kore. An de kumbeni rwo ta coko ta kor ko na limbere. Dong kwer cwinyi kuya kuya nyamera, it lembe ma sagi pacu. Lembe nganu ngi kana bedo si. Nyathine eci nege de, dok unyab nok kila ti pare ci nege, anege ufua. An de dong acoko para dung're ci uthum, ci an de ale kuma ang'iyo parcelle moko abidok i iye, ci abidok kanisa moko nyamira. Ne le marac ke.